Экии шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мен силерге бир солун аалчыны таныштырар мен. Чоокта чаа бо хүннерде көрген боор силер, «Найырал» кинотеатры болгаштың өске-даа республиканың кожууннарынга бо дөрт мындыг кыска хемчээлдиг киноларның баштайгы көрүлдези болуп эрткен. Бо кинонуң бирээзиниң режиссеру, автору, база монтажеру дээштиң хөй талалыг ындыг режиссер-биле, кижи-биле таныштырар-дыр мен. Аяс Шини-Байыр. Экии, бистиң студияга чедип келгениңер дээш четтирдим. Эки хүннүң мендизи-биле. Силерниң, мээң бодумнуң чуртталгамда болза, тыва киноларны бир дугаар көргеним болган. «Найырал» кинотеатрга силерниң бир дугаар хүнде көргүзүп турда, барып көрген мен. Кыска хемчээлдиг мындыг дөрт аңгы сюжет, дөрт аңгы уткалыг мындыг кинону тырттыргаштың салган бооштарын көскү аан, улуг ажыл кылдынган деп. А силер болза бо киноларда чүгле режиссер эвес, «Чүү болганыл?» деп кинонуң режиссеру болган силер але. Оон аңгыда продюсер база деп билдим. Шын-дыр бе, бо киноларның? Ийе, бо киноларны болза ам «Найыралга» көргүзер дээш, чүгле «Найырал» эвес, база бо бүдүн республиканың кинотеатрларынга көргүзер дээш, ынчалдыр ажылдарны кылып турган бис. Оон соонда документизи, эң кол документизин кылдырар дээш, Москвага-даа улуг ажылды ынчалдыр чоргузуп турган. Кандыг документ ирги? Кандыг документи дээрге, кино бүрүзү прокатное удостоверение деп ындыг паспорттуг боор. Оон соонда ол паспортун кылдырар дээш, бир чыл иштинде ынчалдыр кылдыртып келген бис. Москвага биледи. Чүгле Москвага кылдыртыр, Москваның Министерство культуразынга. Оон соонда кино талазын чүгле Москвага харыылап турар. Өске бо мындыг Сибирский федеральный округ, а чок болза дээштиң, бо Абакан, Красноярск дээштиң, а чок болза бо Тыва иштинге дээштиң, мында чанында ынчалдыр кылдыртпайн турар болуп турар. Ол кинону чүгле Москвага ынчалдыр, ону көргештиң, ону хынааштың, ол хамык документизин, чөпшээрелди бээр болуп турар. Паспорт, кино бүрүзү паспорттуг болур чүве. Мен база бо дөрт кинонуң аразындан, ийе, шупту солун чорду, шупту ажыктыг, ылаңгыя аныяк-өскенге дээн чижектиг, мындыг ажыктыг деп эскерип көрүп тур мен. Ынчалза-даа бо «Чүү болганыл?» деп кино, ам силер режиссер болганыңарда, бо кинонуң сюжедин кайыын ап алган ирги силер, канчап шилип алган силер? Ылап-ла бо шак таваап турар шеге. «Чүү болганыл?», ийе, утказын кайыын ап алган ирги силер? Сонуургадып көрүңер. Оон соонда бистер ам кино тырттырар дээштиң, бо кезек ынчалдыр чыглып алган аныяктар ынчалдыр сүмелешкештиң, оон соонда бо Минобразованиениң база салбыры ИРНШ, Институт развития национальной школы деп салбырынга чеде бээривиске, Алимаа Хензиг-ооловна деп башкывыс ам, ол дээрге тыва дыл башкызы-дыр. Бо бүдүн республикада тыва дыл башкыларының база бирээзи, эң-не кол башкыларының база бирээзи. Улуу-биле четтиргенивисти илередир ужурлуг бис Алимаа Хензиг-ооловна башкыга. Оон соонда ол башкывыс ам, бис ам ындыг тыва дыл кырында кинолар тырттырар деп тур бис, башкы, ындыг сценарийлер дилеп чоруп тур бис, кандыг чүүлдер бар ирги дээштиң айтырарывыска, биске 10 ажыг ындыг списокту эккелгештиң, шилип, оон соонда номчуп көөр силер бе дээн. Оон соонда харын ам база бир айның дургузунда ол шуптузун шинчилеп, шуптузун номчуп тургаштың, эң-не ынчалдыр сагыш-сеткиливиске дээпкен, харын мээң дээр болза, мээң сагыш-сеткилимге дээпкен чечен чугаавыс «Чүү болганыл?» деп бир чечен чугаа болган, Байкара Хөвеңмейниң. Ол дээр болза ам 6 биле 7 класста төрээн чогаалга албан номчуп эртер программазында бар болуп турар. Оон соонда ону ам, харын ам кандыг дээр чүвел, режиссер кижи чүгле анаа ынчалдыр кинону ынчалдыр, кандыг дээр чүвел аан, эгезинден сценарийни номчуп тургаштың, оон соонда кайда чүү болуп турары, кайы үеде болуп турары, кымнар канчалдыр ойнап турар дээштиң, оларын уже-ле башка баш бурунгаар чуруп эгелей бээр. Ынчангаштың эң-не тырттырып болур хире биске чоок, бо байдалдарывыстың аайы-биле биске чоок болган сценарий, харын ам чечен чугаа «Чүү болганыл?» болган. Оон соонда ийи дугаарын көөрүмге, «10 рубль» болган, Александр Даржайның, шуут номчупкаштың, сагыш-сеткил хөлзеп, караам чажы ынчалдыр бүлдеңейнип, ынчалдыр дээпкен болуп турар сагыш-сеткилимге. Оон соонда мен ам ийи кинону тырттырып шыдавас мен, оон бистиң база режиссерларның бирээзи Алена Ондарга база, сен бо Александр Даржайның «10 рубль» деп бир чечен чугаазын ынчалдыр сценарий кылдыр кылып алгаштың, ынчалдыр катай шупту ынчалдыр тырттыраалыңар че дээштиң, ынчалдыр сүмелешкен бис. Оон соонда Алена Ондар база ам шилип алгаштың, номчааштың, шынап-ла ол солун чүве-дир дээштиң, катай ынчалдыр белеткенип эгелей берген бис. Бир чыл дургузунда белеткенип келген бис ол сценарийни. Ынчалдыр, кандыг дээр чүвел, кино деп турарда ындыг американский стиль деп ындыг сценарийни ынчалдыр кылыр боор аан черле. Ол кандыг хевирлиг боор ирги? Оон ам баштай орус дылче очулдургаштың, оон соонда орус дылче очулдуруп алгаштың, канчалдыр бир дугаар сцена, ийи дугаар сцена дээштиң ынчалдыр-ла бижип кириптер. Оон соонда бичии ынчаар өскертипкен, бичии ындыг, чүү дээр ийик, өскертипкен ындыг чүүлдеривис база бар. Ол кайда дээрге, харын ам үе, ында база «Чүү болганыл»да база чайын болуп турар, «10 рубль»де база 1980 чылдарда болуп турар. Оон соонда чүге ынчаар өскертипкен дээрге, чүге дизе эрткен үеже, 80-90 чылдарже, дөө ол оон-даа харын ам шаандагы үеже чоруур дээр болза, акша талазы-биле болза-даа хөй үндүрүглүг кылдыр апаар болуп турар. Ам оон «Чүү болганыл»да ам байдалдарның аайы-биле бо киноларны чайдан эгелеп тырттыргаштың, күзүн кылдыр тырттырар дээштиң кээривиске, оон соонда ам күзүн ам шупту ам школа, садик, ажыл-агый дээштиң шуптувус чай чокталып, ынчап барган, оон соонда ам кышкы каникулдарда база ынчалдыр тырттырган улус-тур бис. Актёрларны кайыын, канчаар шилип алган-дыр силер? Ону кымнар шилип турган, боттарыңар-ла, кастинг хевирлиг ындыг шилилде болган-дыр аа? Ийе, ийе. Ана бо интернет четкиге база кино тырттырар деп тур бис дээштиң, таныыр-билир улустар таварыштыр, режиссёрлар база боттары актёрларны шилип ап турган, актёрлар-биле чугаалажып, келир үеде ам харын ам ындыг кино тырттырар деп турар бис, бо рольга ойнаар силер бе дээштиң, кижи бүрүзү, харын кижи бүрүзү-даа, харын ол күзелдиг улустар-биле ам шуптузу-биле ынчалдыр чугаалажып, ынчалдыр шилип ап турган бис. Ам ийе, ийе, оон соонда Салбакылачарны база бодум харын баргаштың, дугуржуп тургаштың, ындыг кино тырттырар деп тур мен, сээң ам черле дооскан эртемиң ындыг-дыр дээштиң чугаалашкаштың, оон соонда Салбакылачар база ам Хөгжүм-шии театрының база ам актрисазы, артизи болган соонда, харын ам ооң мурнунда база черле эки чугаалажыр, ынчалдыр билчир турган бис. Оон соонда Салбакылачар база бо рольга, чаавазының ролюнга база ынчалдыр чөпшээрешкен болуп турар. Оон артканнарында база харын ам эштерим-даа бар, оон соонда күзелдиг улустар база бар. Ындыг болуп турар. Оон харын ам кижи бүрүзү-ле киноже... Ол кино мындыг каракка көзүлбес, мындыг энергиялыг боор, эскерип турарывыска. Ол кино база ол актёрларны боду-ла ынчаар чыып аар-дыр деп-ле. Ол кинога киришпес актёр болза, ана канчалдыр-даа, ол кижини сен холундан чедип алгаштың ойнадырыңга, дөмей-ле ойнавас, бир-ле шаптараазынга таваржы бээр, а чок болза боду чай чокталы бээр, ынчап баар боор дег. Оон ол бичии оолду база... Ооң мурнунда клиптер тырттырып турган бис аан. Клиптер тырттырып чоруп тургаш, оон черле клиптер тырттырып-ла, тырттырып-ла турдувус-даа, оон харын ам улаштыр сайзыраар бир чада кино болуп турар, ам бистерге база, бо мындыг видео, мындыг медиа талазынга чоруп турар улустарга. Оон кинону черле тырттырар-дыр дээштиң сорулганы салып алгаш турган мен. Оон ам ол бичии оолду канчалдыр тып алган дээрге, клипке ойнадыр деп турган-дыр ийин, ооң мурнунда бир чыл бурунгаар, дөө ол Южный район болза чурттап турган мен ол ынчан аа, оон соонда бир доора бичии оол маңнап турган ийин. Бичии оол маңнап турда, харын ам 4-5 класс хире оол ийин але, оон маңнап турда көрген мен, оон харын ам номер, кандыг чүзүн-даа албаан мен. Оон соонда ол клипти тырттырар үе чоокшулап келген, оон ол клипти тырттырар дээштиң, ол кезек бажыңнарның подъездин, каждый подъезд бүрүзүнче-ле киргештиң, бажыңнарын соктап тургаштың айтырып турган мен. Чүгле ол оолду тывар дээштиң? Чүгле ол оолду тывар дээштиң. Ам чүзү-биле силерни сонуургадыпты ол оол? Чүге бо оол тааржыр деп бодай бердиңер, че? Оон соонда харын ам бажыңнар бүрүзүн соктааш, 5-6 класс ындыг оол ойнап турган маңаа дээштиң айтырарымга, бирээ угбазы үнүп келген ийин аан. Угбазы үнүп келгештиң, оон соонда «Ийе, ындыг оол бар» дээштиң, ынча дээн аан. Оон чаа, ынчаар болза, силерниң номериңер, телефону база чок болган аан, силерниң номериңер арттырып алыйн шүве, оон соонда долгаптар силер, чедип кээрге дээштиң, оон соонда арттырып алгаш, долгашкан бис, кежээ ужуражып кээривиске, өске кижи болган ийин. Өске кижи болган аан. Ам болза бо кинода ойнап турар оол-дур ийин. Чимис. Ол оол-дур ийин. Ам мен өске кижи дилеп турган ийин. Ол клипке ойнадыр дээш, өске оол көрген мен. Ооң соонда харын ол клипти-даа тырттырып каапкан бис. Ол клипке харын ам өске улустар ойнап каапкан. Ооң соонда бир чыл эрте берген, оон кино тырттырар үевис чедип келген ийин ам уже. Чаа, ам оон соонда дем ол өске тып алган кижим бар чоп, бажыңын соктап тургаштың тып алган оол, ол дуңмам база менче бижип-ле турар ийин: «Кажан ам клип тырттырар силер, кажан чүве тырттырар силер?» Харын оон мен чугаалаан: «Мен ам кино тырттырар деп турар бис база. Бир эвес күзелиң бар болза, ойнаар сен» дээримге, ээ дээш чөпшээрешкен. Оон соонда ада-иези база чөпшээрешкен. Оон соонда ол «Чүү болганыл»ны номчуп турарымга, ол Чимис караамга чуруттунуп келген аан. Ол оол караамга чуруттунуп кээрге, харын ам мындыг роль бар, ойнаар сен бе дээримге, ээ дээштиң ынчалдыр чөпшээрешкен. Чүге ол оолду дилеп турган болдуңар? Хөй кудумчуда ойнап халчып турар бичии оолдар-ла хөй боор чүве чок, чүге бо? Көрүңер, арын-шырайы бир тускай. Чаактары ындыг кызыл, ындыг чаптанчыг ындыг оол боорга, мен ам клипке ынчалдыр ол бир ол ойнап турар база персонажтарның оглу кылдыр ынчалдыр көрүп турган. Оон ол оолду тыппаан мен, ол көрген ол бичиинек дуңмамны оон тыппаан мен. Ооң соонда бир катап дагылга чоруй бергенивисте, ол Бай-Тайганың Тээли Хөл деп турар дагылгага барган бис. Ооң соонда аңаа болза сарлыкчы Александр деп турар акыйның уйнуу болган, ынча дээргештиң аңаа көрүп каан мен, тыва тон кедип алган халып турар база, көрүңер, ол оол дээн. Ойт, мен сени тыппайн турган мен, ада-иең кым дээштиң айтырарымга, Александр деп турар ол улуг сарлыкчы акывыстың уйнуу болган, ооң соонда ынчалдыр болган. Оон киришпейн чүү? Оон чаа киришпейн, мен оон дилеп турган мен. Оон тыппаан мен, оон киришпейн ол оол. Чимис ынча деп турар чоп, кайыын сен келген сен дээрге, Бай-Хаактан деп турар. Ам чүге Бай-Хаак деп бодал келген ирги силер? Чүү болган, ында болза, ында болза өске, доо ол өске кожуундан келген кылдыр бижип турар. Өске черден, ооң соонда база-ла ол өскертиишкиннерниң бирээзи болуп турар, Бай-Хаактан келген дээштиң ынчалдыр албан-биле шуут ынчалдыр киирген бис. Мен бодум болза псевдонимим Шини кылдыр ынчалдыр ырылар ырлап, ынчалдыр аныяк өскенге үлегер кылдыр, дылын ынчалдыр улам-дам сайзырадыр, нептередир дээштиң, кандыг дээр, ырылар ырлап чоруп турган бис. Ооң соонда боттарывыс бижээш, боттарывыс үндүргештиң, оон Салчак студиязы-биле, Борис башкы студияга ажылдай бергештиң бо ат-сураа алгый берген, дем бир-ле, ооң соонда Ай-кыс Кыргыс суглар-биле концерттер көргүзүп чоруп турган бис кожуун бүрүзүнге. Ооң соонда каяа-даа баарывыска черле бисти сонуургап, дыңнап, залдар база элээн олуттар чок кылдыр ынчалдыр долуп кээр турган. Ам Таңды кожуун Бай-Хаакка баарывыска үш кижи келген. Болза-даа харын ооң мурнунда база бодум ынчалдыр концерттер эрттирер дээш баарымга черле Бай-Хаак, Таңды кожуун Бай-Хаагынга баарымга черле улус чок боор турган, база-ла үш-дөрт кижи эртип кээр ийин. Болза-даа база, ханым ол артист болгаштың, ханым уран чүүлчү кижиге болза-даа берге боор аан, ол чаа хөй үндүрүглерни үндүрүп тургаштың, ооң соонда ам солун оюн-көргүзүүн көргүзер дээш чедерге ындыг боорга, ооң соонда ам бо арганы ажыглап көөр-дүр дээштиң, ол кинону тырттырарының бертинде белеткел ажылдар чоруп турда, Бай-Хаак кылдыр, бо оолду Бай-Хаактан чедип кээн кылдыр дээштиң ынчалдыр ол чүвени өскертип бижип алгаш, ынчалдыр ойнаткан бис. Оон өжегээр трейлеринге Бай-Хаакта мен деп турар черин азы ынчалдыр кескештиң трейлеринге салыпкан бис. Ооң соонда Бай-Хаакка чеде бергештиң көргүзеривиске, олуттар чок, зал долу. Долу болду де. Ооң соонда башкылары, өөреникчилери, оон ол кезектиң, Бай-Хаактың улузу, чурттакчылары болза ам ынча деп чугаалажып турар: бо мындыг кижи бисте өөренмейн турар, мындыг кижини бир дугаар көрүп тур бис деп алгыржып халчып турар. Харын ам ол тыва дыл кырында боорга, улустарның сагыш-сеткилинге чоок болуп турар. Ооң соонда бо хериминден бо даштын кожалары болуп турар ышкаш чаа, улуска ынчалдыр чоок кылдыр хүлээп аар. Ындыг болза-даа соон ылаңгыя ол 10 рубль, даянгыыш туттунуп каан ашак деп турар кинозун көргештиң, улуг-даа, бичии-даа дивес, шуут карааның чажы бүлдеңейни берген, ынчалдыр сонуургап көрүп орар боор аан. Ындыг чорду, ийе, мен база караам чажы бүлдеңейнип көрүп ордум. Ылаңгыя бо 3-4 дугаар ол киноларны. Чаа, кандыг-даа кино тырттырар азы мындыг байдалдарда черле бо дээрге ам дөмей акша чарыгдалдыг турар болгай. Силер кайыын, күрүнеден дузаламчы алган силер бе азы бодуңарның карманыңардан акша үнүп турган ирги бе? Бо талазы-биле сонуургадып көрүңерем. Ийе, режиссер бо дөрт кыска кинонуң режиссерлары бар. Омар Монгуш, Диана Насык-оол, ооң соонда Алена Ондар, ооң соонда мен бодум база. Бо киноларны болза ам кино бүрүзүнче режиссерлар боттары карманындан ынчалдыр кандыг-даа өскээртен дузаламчы албайн, боттарының база карманындан ынчалдыр үндүрүүн кылгаштың, ынчалдыр ол киноларны тырттырып каан бис. Ооң соонда ам эң-не хөй, эң-не бир дугаарында чарыттынар чарыгдалдар дээрге ам аъш-чем, ооң соонда ам кывар-чаар материалче ынчалдыр үне бээр боор, элээн хөй. Оон соонда актерлар болгаштың тырттырып турган команда кежигүннеринге найыралга көргүскештиң, оон найырал соонда холуңарны ынчалдыр актаар бис дээштиң ынчалдыр дугурушкан бис. Эгезинде-ле. Оон соонда улустар элээн хөй, шупту, колдуу шупту чөпшээрешкен, ам ынчангаштың күзел-биле ынчалдыр тырттырган кинолар. Бодуңарның үндүрген. Ынчаарга бо кинону тырттырып эгелеп тургаш, бодуңарның бодап алган, салып алган сорулгаларыңар, бодап алган бодалдарыңар бажыңарда, кино үнүп кээрге, бүрүнү-биле бүттү бе, кандыг-дыр? Эгезинде бодалыңар, күзелиңер база амгы түңнел-биле. Ийе, кино деп бо уран чүүлдүң база бир адыры болза-даа солун боор. Канчалдыр солун дээрге, кино үш катап төрүттүнер болуп турар. Үш катап төрүттүнер. Баштай сценарий төрүттүнүп кээр. Ол сценарийниң соонда раскадровка, ол хамык чүве шуптузун белеткеп эгелээр. Ооң соонда кинону база ам тырттырып алыр, тырттырган ажыл, ооң соонда монтажтаан ажыл. Ол ынчан база бир төрүттүнүп кээр. Ол монтажтаан соонда база силер ам хөй санныг көрүкчү көргүспейн, болганда боттарыңар көөрүңерге, база бир-ле ындыг чиктиг, бир-ле ындыг коргунчуг, та чүнү тырттырып алган бис, өске улус көргештиң база та чүү дээр, та канчалдыр хүлээп аар, база билдинмес аан. Үш дугаар ёзулуг ам улуг экранга база ам хөй улус мурнунга ынчалдыр салып бергештиң көрүп тур. Ынчан ол үш дугаар ынчалдыр төрүттүнүп кээр, ынчан база ам улустар база каттыржып, ооң соонда хорадап, ооң соонда ыглажып дээштиң ынчалдыр ол хамык сагыш-сеткилинде бо сеткилчигештерин ынчалдыр көргүзе эгелээрге-ле, ынчан ам оо, бо кинону база ам шын тырттырыпкан ышкаш бис дээштиң сагыш-сеткил ынчалдыр хана бээр боор чорду. Баштай харын ам сценарийни бижиирге база, чүге дизе тырттыртынмаан, көрбейн турар болгаштың, бир өске кылдыр бодап турар бис. Оон соонда тырттыра бээрге, база бир өске апаар. Ында четпес чүүлдер ажок, база импровизация немежип кээр, ындыг хевирлиг чүүлдер база тургустунуп кээр. Оон соонда монтаж соонда, оон соонда ол дем ынчалдыр көрүкчүлерге көргүзүптеривиске, шынап улус-чон база ынчалдыр хүлээп аарга, ынчан оо, шынап-ла кинону ынчалдыр кылып каан ышкаш бис, солун-на дээштиң ынчалдыр хүлээп аар боор сагыш-сеткил. Баштай эгезинде харын коргар боор ийин кижи, та чүнү кылып алган бис дээштиң сестир. Бир дугаар ажыл черле ындыг боор эвес-тир бе? Бичии бүзүрел, бодунга бүзүрел база бичии эвээш боор аан. Шын кылдым бе? Ийе, түңнели эки болду бе дээштиң. Ынчаарга силер бо монтажтап турар үезинде кинону артындан бир улустар, чижек кылдыр аларга, мээң эскергеним-биле болза, та шын бодап тур мен. Демги бичии почтальон уруу кым ийик? Ийи дугаар кино, Ортун-кыстың чугааланып турары шуут арыг тыва дыл база эвес ышкажыл. Артындан бир кижиге номчудар кылдыр ындыг ажылдарның дугайында бодадыңар бе? Артындан номчудар дээрге кадр артындан? Ийе, кадр артындан. Артындан номчудар, кадр артындан кылыр дээштиң, ындыг ажылдар кылыр дээривиске, техникавыс, оон оборудованиевис ындыг чок болуп турар. Ынчангаштың ол съемочная площадкага ыыттап турган үнү-биле ынчалдыр киир ынчалдыр бижидип каан болуп турар. Аяс, ынчаарга бистиң ам республикада киноиндустрия дээрге ам ол харын эмин эрттир бедик сөстер-дир бе? Кино уран чүүлү ам чаа сайзырап, баштайгы базымнарын эгелеп турар болгай-ла. Бо талазы-биле черле ажылдарны күштелдирер база бо кино тырттырары, бистиң культуразы профессионал деңнелче бедик үнер кылдыр чүнү канчалза экил? Бистиң чүү талазы-биле четпес-тир бо талазы-биле? Профессионал уровеньче үнер дээр болза, харын ам кадрлар, специалистер четпес болуп турар. Ол дээрге бир дугаарында ёзулуг шын кинооператор деп кижи база мында Тыва иштинде чок. Ынча деп болур хевирлиг чорду, чүге дизе дилеп турган бис. Оон соонда ёзулуг шын звукооператор деп кижи чок. Оон соонда кандыгыл дээрге художник-постановщик, скрипт-супервайзер, оон соонда грим, именно харын база ол киного база грим, гример дээштиң специалистер болза-даа чок болуп тур. Бодум база харын ам Школа международных индустрий деп мындыг школага база режиссура талазын өөренип алгаштың, база оон соонда кандыг дээрге, ынчалдыр ол ындыг профессиялар четпезин шынап эскерип көргештиң. Оон соонда кандыгыл дээрге, улустар болза камера бар, оон соонда акша бар дээштиң ынчалдыр бодаар аан. Ам шыны херек ол бо камера, акша-көпеек дээрге ийи дугаар план болуп тур. Эң-не бир дугаарында күзел, сагыш-сеткил, оон соонда база ам ол мээң чугаалап турган ол оператор, художник-постановщик дээштиң, актерлар. Оон актёрлар эң-не херек болуп турар. Бо талазын сайзырадыр болза эки ышкажыл. Келир үеде планыңар кандыг ирги? Келир үеде планым... Эрткен чыл «Терге» деп турар кино, ону тырттырып каапкан бис. Ам база-ла прокатный удостоверениезин кылдыртып турар бис Москвада, манап турар. Ам ол кино үнүп бээрге, база «Найыралга» көргүзер бис. База-ла бо Чимис, бичии дем ол Чимис бар чоп, Чимис ойнап халып турар. Ооң соонда база «Урянхай», модельный агентство «Урянхайның» база өөреникчилеринге база ындыг кастинг эрттиргеш, 14 кижиниң аразындан бирээзи Дарина Түлүш ынчалдыр ойнап турар. Ооң соонда база ында ындыг багай роль ойнап турар ындыг оол бар ийин. Ол оолду база кудумчудан дилеп тургаштың, кудумчудан тып алган мен. Ооң соонда 15 дугаар школаның баскетбол площадказынга ойнап халып турду. Харын кылаштаар базымнары, маңнап турар маңы, көрүштери болза-даа ол кинога ынчалдыр ындыг. Ол кинода ол оол болган ийин, көөрүмге. Оон чалап алгаштың, «Кино тырттырар деп турар бис, ойнаар сен бе?» дээн мен. «Чок» дээн. Ооң соонда: «Чаа, болза, кинога ойнавас деп тур, эжиң бар бе?» дээш айтырарымга, бир эжин эккелген. Оон ол эжин эккээрге, тайылбырлап чугаалаан мен. «Бо кинога ойнап каар болзуңарза, мен ам актёрлар бүрүзүнге 4000 акшаларны ынчалдыр гонорар кылдыр бээр мен. Ооң соонда бо кино үнүп бээрге, база холуңарны актаар мен, улаштыр мындыг-мындыг сценарий, мындыг-мындыг рольдар ойнаар сен» дээштиң, дем ол эжинге тайылбырлап эгелээримге, оон ол адын база Отсүрен дээр ийин. Отсүрен чанынга дыңнап туруп-туруп, эжин идипкеш: «Чок, ийе, мен ойнаар мен» дээштиң. Сонуургаткан ышкажыл силер. Сонуургай берген. Ынчалдыр сонуургай берген. А «Терге» деп турар кинону үндүрер бис, ол база бир социальный берге, чидиг айтырыгларны база ында шуптузун ол киноже киирип каан бис. Ооң соонда ол кинону тырттырып каапкаштың, оон база-ла кышты өттүр, часты өттүр болза «Хүреген» деп турар комедияны ынчалдыр белеткээн бис. Ооң соонда бо чоокта чаа август айның 26-га чедир база ол «Хүреген» деп турар кинону тырттырып каапкан бис. Ам база-ла монтаж үезинде чоруп тур. Ооң соонда паспортун алыр ышкажыл. Ооң соонда монтаждапкан соонда паспортун кылгаштың, закрытый показты кылгаштың, оон база-ла «Найыралга» ынчалдыр көргүзер болуп турар бис. Келир үеде харын ам чүгле бо Тыва иштинге эвес, Тывадан дашкаар база бистерни база мынчаан сонуургап чоруп турар улустар база бар, эштеривис бар, таныыр улустарывыс база бар болуп турар ам. Беш хире полный метрни тырттырып алгаштың, уже бо Тывадан дашкаар база мынчалдыр көргүзүп эгелей бээр ажылдарны, көргүзер ажылдарны база чоргузуп эгелей бээр бис. Ынчангаштың ындыг, кандыг дээр, сорулгаларывыс болза-даа ынчалдыр хөй болуп турар. «Терге» биле «Хүреген» дээрге бүдүн узун кино болуп турар-дыр аа, шын дыңнадым? Кыска эвес. Ийе, ам кыска эвес. Кыска киноларны харын ам эгезинде ынчалдыр боттарывыс ынчалдыр тырттырып шенеп көрген бис. Ам чеже кыска кино кылыр, ам полный метрже кирээлиңер дээштиң, ынчалдыр полный метрже ынчалдыр кирип эгелей берген бис. Манаар бис, келир чылын бистиң кинотеатрга үнүп бээр боор але. Чаа, харын интервьюну ап тура, эгезинде кайда, каяа өөренген, кым ийик дээш айтырып чугаалажып эгелээр. Мен ам интервьюнуң сөөлүнде айтырайн, каяа өөренип турган деп? Ам чаа дыңнадым кинорежиссура деп. Курстарга өөренген, база школа. «Школа международных индустрий» деп мындыг школага режиссура талазын ынчалдыр өөренип алган мен. Ооң соонда чогум болза анаа бодум эртемим болза юрист мен. 2016 чылда болза Екатеринбург хоорайның УрГЮУ деп бир университедин болза ынчалдыр дооскаштың, ооң соонда болза бо органнарга ажылдаар дээштиң, бодум болза ынчалдыр боданып, сайгарып, деңзилеп, ынчалдыр көрүп турарымга, меңээ эрте уран чүүл чоок болган. Ам чүге ынчалдыр уран чүүл чоок дээрге, чүге дизе бистиң аныяк өзүп кел чыдар салгалдарывыс, дуңмаларывыс бар. Ол улустар болза тыва дылын, чаңчылдарын, ам чаңчылдар дээрге болза харын-даа бар, тыва дылын эң-не кол чүве уттуп бар чыдар болуп турар. Ооң соонда ырылар чогаадып, ырылар үндүрүп турган болуп турар мен. Ооң соонда Максим Мунзук деп өгбевистиң база интервьюзун көрүп каан мен. Максим Мунзук болза «Дерсу Узалага» база ойнааштың 1976 чылда СССР-ниң эң-не бир дугаар база Оскар деп бо мындыг улуг шаңналын база ынчалдыр эккеп турган. Тыва кижи СССР-ге, өске кандыг-даа өске чоннар эвес, бистиң өгбевис болуп турар ынчангаштың. Оон ол өгбевис болза чугаалаан: кино дээрге уран чүүлдүң эң-не чүгүрүү деп турар. Ол чаңгыс кинону безин 90 ажыг дылче очулдурупкаштың делегейже тарадып турган болуп турар. Ол кино болза, ынчангаштың мен оон тура болза сагыш-сеткилим ынчалдыр, кандыг дээр, кино тырттырар дээштиң ынчалдыр сорулганы база ынчалдыр салып алган болуп турар. Ооң соонда ол интервьюну ачам көргүскен ийин. Ону сонуургап көрден, оглум дээштиң көргүзерге, оон мен ол интервьюну көргештиң, оон ынчаар болза шынап-ла ол үеде шуут болза ылаңгыя тыва дыл кырында киноларывыс болза чок болуп турган, ам ынчаар болза чүге болбас деп дээштиң. Белеткенгештиң, өөренгештиң, тырттыргаштың ынчап турувуста-ла 4 чыл эрте берди оон бээр. Чылдар херек боор, болза-даа үе херек боор ынчангаштың. Бөгүн тырттыргаш, эртен көргүзүптер дээштиң ындыг эвес, келир чылче ынчалдыр, келир чылче азы болза 2 чыл бурунгаар ынчалдыр санап алгаштың, ынчалдыр чоруур боор, ындыг боор, кино дыка солун. Оон ынчангаштың шынап-ла дылды шынап-ла ынчалдыр кино таварыштыр сайзырадыр деп чүвени кайыын билип каан мен дээрге, Якутиядан улуг режиссер кээп чораан. Дмитрий Давыдов деп бир режиссер болза келгештиң биске дыка солун чүүлдү чугаалаан болуп турар. Чүү чугаалаан дээрге, Новая Зеландияның чурттакчы чону бар болуп турар, маори деп. Ол чоннуң дылы чидип бар чыткан болуп турар. Чидип бар чыдырда ол улус болза боттарының дылынга кинолар тырттырып эгелээн болуп турар. Ооң соонда ам бо үеде ол улустуң дылы болза-даа ынчалдыр сайзырап, нептереп турар болуп турар. Шынап-ла ындыг боорун мен база кежимге көрүп, ийи караамда көрдүм. Ол киноларны, бистиң бо тырттырып алган бичии-ле кыска киноларывысты безин көргүзеривиске, бичии-ле дуңмаларывыс, ажы-төлүвүс болза ол кинода чугааланып турар чараш сөстерни ажыглап, өттүнүп, чугаалажып, халчып турар боор, ындыг боор. Ол шынап-ла ындыг боор чүве-дир дээштиң, ынчалдыр ам шынап-ла кежимге көргештиң, кандыг дээр, солун-дур деп ынчалдыр база, эки-дир деп база ынчалдыр түңнелге кээр боор кижи. Тыва дылды сайзырадыр дээш. Ийе, ооң соонда немеп каар чүүлүм дээрге, Чаа-Хөл школазынга бо мындыг кино көрдү, кино баар көргүзер бис дээштиң чеде бергештиң, тыва дыл клазынче кире бээримге, Александр Даржай деп турар улуг чогаалчывыстың база ындыг бижип каан, ындыг дем ол класстың артында болза чүдек улуг кылдыр бижип каан чорду. Чүү деп каан дээрге үш ожук дашка дөмейлеп каан болуп турар ам бо үш чүүлдү. Ол бир дугаарында болза дылывыс болуп турар, ийи дугаарында ёзу-чаңчылдарывыс, үш дугаарында болза чер-чуртувус болуп турар. Болза-даа чараш болуп турар. Ол ам кандыгыл дээрге, ооң соонда сайгарып бодап турарывыска, бичии-ле бо 2-3 класстарга чеде бергештиң тывалап ынчалдыр кино көргүзер бис, ол тыва дыл кырында дээш чугаалап бээримге, чамдыктары билбес боор. Ол уттуп бар чыдарының демдээ. Кызылдың школалары? Кызылдың-даа школалары, бүдүн бо Тыва. Кожууннарда-даа? Кожууннарда-даа 2-3 класстар чүдек улуг айтырыг чорду. Ам 4-5 чыл болгаштың ол айтырыг болза-даа ынчалдыр көдүрлүр хевирлиг, мен ынчалдыр санап чордум, чүге дизе бичии-ле ол аныяк-өскен база дылын чидирип бар чыдар, уттуп бар чыдар. Ооң соонда мында ол Александр Даржайның үш ожук дашка дөмейлеп каан ол чугаазы болза кандыгыл дээрге, бир дугаарында болза дыл чиде бээр болза, ёзу-чаңчылдарывыс-даа, ооң соонда чер-чуртувус база ол эстип чиде бээр болуп турар. Ону көрүңерден, кайы хире ындыг улуг айыыл кел чыдарын. Бистер болза ынчалдыр, кандыг дээр, кино тырттырып, ону, дылывысты сайзырадыр дээштиң ындыг күзелдер дам күштелир, ынчалдыр дам ынчалдыр киноларны дам-дам сайзырадыр дээштиң ынчалдыр күзел болза-даа ынчалдыр оттуп кээр. Шын-дыр, шак мындыг интервьюнуң төнчүзүнде чугаалап каайн, силер ышкаш, Аяс Шини-Байыр ышкаш ындыг бодунуң төрээн чуртунга, төрээн дылынга бердинген, ону сайзырадыр деп мындыг сорулгалыг аныяк-өскен хөй-ле болзунам. А силерниң амыдырал-чуртталгаңарга база ажылыңарга чүгле профессионал чедиишкиннерни күзеп тур мен. Силерниң кылган ажылдарыңар, киноларыңар бисти, көрүкчүлерни, өөртүп-ле турар болзун. Чаа, улуу-биле четтирдивис. Четтирдим база катап студияга келгениңер дээштиң. Байырлыг. Чаа, байырлыг, чаа.